Bonjour, bonjour et bonjour la famille. Un message en bon malinké. Ka fɔ an baden lu ɲɛnɛ ko ko min lɔ bi, CNRD, ka fɔ k'ali ye bɔ an kunna, fila ko tɛ. An bara wo le fɔ alu ɲɛnɛ. Manipulation, k'i lɔ ko non, ko k'olu ye kɛla, ko l'axe bɔla a sini tan, a bɔni tan. Hypocrisie, o la ka bi k'an tɔɔrɔ, an kolankalu. An bara wulila ko non, ko an bara mɔɔ le jamana kunna. Sadiba, maninka le tɛrɛ. Cellou Dalein ma o kɛ o. Fila ma o kɛ o. Décision ye mɔɔ minnu bolo bi, jamana ɲɛmɔɔlu, fo ali ye hankili wo le sɔrɔ. Ali ye bɔ, c'est-à-dire su ko kuma min na. Su ko kuma min na. Tɔɔrɔya min ye mɔɔlu kɔ kan bi, n kolankalu kɔ kan, a tɛ mɔɔ si kɔ kan. Pe ali tɛ hankili sɔrɔ. Pouvoir min na beni, maninka pouvoir le la beni. Ala la ɲina Lansana Conté la. Sanji 24. Sékouba Konaté, alu tɛrɛ yan. Dadis lu tɛrɛ yan. Ali ma la maloya. Alu y'a yira ko alu y'a kɛla, ali y'a kɛla ko axe mɔɔlu le la. Ali y'a kɛla alu yɛrɛ le la o. Gbɛkanjamana mɔɔlu, mɔɔ fan kelen sini sani bɔ le ma. Alu nani ka sani wo le datu, sani bɔdiya wo le datu bi, ka di Sinuwalu ma. Kɔnkɔ min ye gbɛkanjamana la bi, ali y'a yira ko ali y'a kɛla axe mɔɔlu le la. Ali t'a kɛla mɔɔ si la de, ali y'a kɛla alu yɛrɛ le la. Mɔɔ minnu, kuma o ye bɔla mɔɔ minnu da, ni hankili dɔɔya tɛ. A y'a yira ko su ko le. Ala y'a yira ko su ko le. Tɔɔrɔya min ye mɔɔlu kɔ kan bi gbɛkanjamana rɔ, o tɛ tɔlu bara. Mɔɔlu bara wulila, oh non, a kɛ n ta bɔ n ta. Donc, ni ali ye hankili sɔrɔ, n'an bɛɛ solution sɔrɔ, mɔɔ minnu ye wa ka bɔ an kunna ɲa min ma, an ye o ɲaɲini. Mais k'i lɔ, fila ko, gbɛrɛsɛ ko, a sini tan. Parce que mentalité wo le bilala mɔɔlu kun nɔ bi. Tɔɔrɔya min bara, maninka waritii le lamaloyala bi. Minnu ye kaso la, a fan kelen bɛɛ juma ye. N kolankalu le. Ali bara pɛrɛ la butu, ali di wa i si. Oh non, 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 a kɛni tan, tɔlu ye sela. Hɛ, Cellou Dalein ko tɛ ten. Président Alpha Condé ko tɛ ten. Laginɛ ko le ten. Ali bara na. A ko hali i ma kilo lɔn, mais bɔrɔ fani, i ka kan ka o lɔn. Bɛɛ k'a lɔn ko an na jamana tɛrɛ ɲa min kan. Avant que bandi minnu ye na ka coup d'État kɛ, mɔɔlu ka kan ka hankili sɔrɔ. Hali i ma kilo lɔn, mais bɔrɔ bara fa la, i ka kan ka o lɔn. Bi tɔɔrɔya ye Laginɛ fan bɛɛ le bi. Silalu bɛɛ ma fɛnɛ bi. Depuis bandi lu nani, a kɛni comme gouvernement tɛ. Jamana wari, ali y'a ka ta, ka kɛ alu sago ye. Ali bɛɛ la famille ye kɔ kan bi. Ali bɛɛ bolo la bi Conakry. Pe ali tɛ hankili sɔrɔ. Ali tɛ hankili sɔrɔ. Ali tɛ hankili sɔrɔ o ma. N'ali ka pɛrɛ butu, ali di si, oh non, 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 axe la kɛla tan, a bɔni tan. Hɛ, ali t'a kɛla axe mɔɔlu la. Ali y'a kɛla alu yɛrɛ le la. Maninka fan kelen min na sini surasiya rɔ, kɔnkɔ wɔtɔ alu fo a la bi. Ahan, mɔɔ minnu tɛrɛ surasiya rɔ, n'alu la sini, a fan kelen bɛɛ tɛrɛ maninka. Kɔnkɔ a ka k'alu fo a bi. Ala y'a la ko ala y'a kɛla axe mɔɔlu le la. Ala y'a kɛla alu yɛrɛ le la. Bɛn, n'an ma bɛn Laginɛ tɛ wa yɔrɔ si. N'an ma bɛn Laginɛ tɛ wa yɔrɔ si. Voilà. Donc, c'est le message à nos parents qui ne comprennent pas, qui pensent qu'aujourd'hui, quand on demande le départ de ces gens, eux-mêmes, ils vivent dans la misère, dans la souffrance. Mais ils mettent ça sur le côté de l'ethnie. C'est ce que je suis en train d'expliquer en bon malinké pour qu'ils comprennent. Ce n'est pas une affaire de communauté, ce n'est pas une affaire d'un groupe, c'est l'affaire de la Guinée. C'est des incompétents. C'était pour les dire que ceux mêmes qui disent que non, c'est leurs parents. Aujourd'hui, les victimes même de ce régime, ce sont même les mêmes, c'est les gens de leur communauté. Voilà. Donc, c'est pourquoi, attendez, hein, il y a des maudits là, on va les bannir. Et n'a fɔ fana, Koniyaka kan nɔ, mɔɔ dɔ wa mɛn. Hɛ, su ko tɛ min ko ye. Ni mɔɔ tu ka ka kɛla su ko le ma, anu Koniyaka o, mɔɔ tu ka ka bila mɔɔ min kɔ bɛɛ ka wo lɔn. Mais bi, tɔɔrɔya, bɛɛ ka wo lɔn bi. Ka bɔ Conakry, ka fɔ k'i wɔtɔ Nzérékoré, k'i wɔtɔ Beyla, i wɔtɔ Sinko, bɛɛ ka lɔn Laginɛ silaw ɲa min ma bi. Kunu ani bi, bɛɛ ka ka o différence lɔn. Bɛɛ ka ka o différence lɔn. Fila ko tɛ min, soso ko tɛ min. Minnu nani, u ma Seyidu le fɔ wa? Seyidu Beyla ka den, surasi kɛba wɛ. Donc, k'a fɔ a ye ɲɛnɛ ko su ko tɛ min ko ye. Mɔɔ fɛlɛ Laginɛ wa? Simandou bi, u y'a ka Simandou, ka ta ka di nanzaraw ma. Laginɛ ka den u ta fo sarɔ. Sani bɔdiya susu to, ka taa ka mɔɔ baramɔw gbɛ Laginɛkaw, ka taa ka di Sinuwaw ni mɔɔ tɔw ma. O bɛɛ kɛ ka a ɲakɔrɔ. Kuran saraw tu ɲa min ma kunu ani bi a tɛ su kere. Pe a tɛ hankili sɔrɔ. A tɛ hankili sɔrɔ. A ye la ko fila ko le. A ye la ko fila ko le. Fila ko tɛ nin, su ko tɛ nin. Bɛɛ k'a lɔn ko Laginɛ boro min ma bi. U nani k'a fɔ ko sɛkɛ ni mɔɔ minnu ɲɛnguya ka kaw lela tunu bi. Donc il faut que les gens comprennent ça. Si j'explique en malinké, en koniaké, c'est pour que nos parents là, qu'on est en train de manipuler, c'est-à-dire c'est le nom du président Cellou Dalein. qu'ils prennent comme leur programme de société pour dire que voilà, l'Axe se bat pour que Cellou devienne président. En 2009, l'Axe est sorti ici pour faire face au CNDD. Mais qui est devenu président? 2009 la, CNDD tɛrɛ ye min kɛla, alu tun tɛ fɛ ka wa, Dadis lu. Bɛɛ bɔla. Axe mɔɔ min bɔla, o maninka ma bɔ, o nkolanka ma bɔ. Mais jɛnɛ kɛni masa ye? Président Alpha Condé. Donc mɔlu ye hankiri sɔrɔ de. Axe ma bɔ k'a fɔ ko non, ko fo forcer Cellou le kɛ masa ye 2009 la. Alu bɔni le ko surasilu ye bɔ an kunna. Pe mɔlu tɛ hankiri sɔrɔ. Hankiri dɔlu ye pouvoir la. Alu bara prêt la butu. Alu dana mɔlu manipuler et on manipule les gens pour dire non, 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 alu kana sɔn de, alu ye combat mina Cellou Dalein. Des menteurs. Vous avez oublié le jour du coup d'État, les bandits étaient flanqués où? Sur l'Axe. Ils se sont servis d'eux, ils les ont manipulés. Voici des vérités qui sont là. Ce sont des bandits, ce sont des manipulateurs. Fo mɔlu ye wo le ɲa ye. Lagine tɛna wala ɲɛfɛ n'an ma baro. Fla, maninka, soso, forestier, faut que bɛɛ le baro. Il faut que les gens comprennent ça. Quand ils sont là à manipuler les gens, en 2009, face au CNDD, ce n'est pas encore l'Axe qui était en grand nombre? Mais qui est devenu président? Ce n'est pas le président Alpha Condé? Ce n'est pas le président Alpha Condé qui est devenu président? Donc arrêtez cette manipulation de dire oui, l'Axe, tant, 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 c'est rentré, c'est sorti. Il faut que nous sortions de ça. Aujourd'hui, ceux-mêmes qu'on est en train d'induire en erreur, eux, ils souffrent que tout le monde aujourd'hui en Guinée. Je l'ai dit, quand vous prenez les quatre régions naturelles de la Guinée aujourd'hui, vous répartissez les souffrances de la Guinée aujourd'hui, 45% pour la Haute-Guinée, nous le savions. Les zones minières où les gens se débrouillaient, les bandits sont venus, ils ont retiré les mines et donné à qui? À des expatriés. Ce sont des réalités. On a vu ce qui s'est passé à Mandiana. Il y a eu des morts d'hommes. Donc cette manipulation ne peut pas passer. Cette manipulation, fo mɔlu ye wo le ɲa ye. C'est facile de nous endormir. C'est facile de dire oh non, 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 an yɛrɛ kan mɔɔ le. Les bandits ont fait le coup d'État à qui? Maninka denw le nana ka coup d'État kɛ yan. Maninka denw le nana ka coup d'État kɛ yan, maninkalu la. Alu ma lamɔ, b'a lamaloya. Donc voilà, maintenant on commence à toucher maintenant, on va faire beaucoup de vidéos en malinké, parce que wo le gbala alu la. Fo an y'a ɲa fɔ mɔlu le ɲɛnɛ maninka kan gbɛ rɔ, alu y'a ɲa ye. Depuis bandi minnu nani, maninkalu bara hɛrɛ mun sɔrɔ? Gbɛkan jamana bi, alu bara mines bɛɛ datun. Tɔrɔya min bara la gbɛkan jamana lu kɔ ka bɛɛ ka lɔn bi. Jɛnɛ ka sadiva fɔ? Est-ce que c'est Cellou Dalein? Est-ce que c'est les jeunes de l'Axe? Mais la vérité est devant tout le monde. Maninka den minnu tɛna sɔrɔ siya rɔ bi, alu y'a kɛ ka alu makosa, ka alu fɔ a kelen kelen. Pe jɛnɛ y'a kɛla? Axe l'a kɛla? Alu juw ye jɛnɛ ye? Alu juw ye alu ɲakɔrɔ. Minnu y'alu yɛrɛ kɛla ko non, ka alu duma alu ɲɛ. Hɛ, n bara o le fɔ. Mɔlu ye, comment on appelle? Oui. Toi qui dis Abakar Kaba, ne tɛ drogue feerela ye comme vous. Ne tɛ drogue feerela ye komi alu. Voici, comme vous dites que Conakry est calme, je vais te montrer quelques images. Conakry ne se limite pas dans ta maison. Voilà. Voilà, attendez. Conakry tɛ nin. N k'a lɔn Conakry tɛ nin, i le Kaba. Han? N k'a lɔn Conakry tɛ nin, i le hankili dɔ. Ko Kaba, i le dɔrɔgu feerela. N k'a lɔn Conakry tɛ ten de. Regardez. Toi qui dis que non, non, tout va bien. Des menteurs. Le jour du coup d'État, Mamadi a fait le coup d'État. Il était où? Il était sur l'Axe. Et vous savez pourquoi je suis content? Comme il s'est servi de l'Axe le jour du coup d'État, si aujourd'hui l'Axe conteste son pouvoir, ça veut dire que son pouvoir, ça ne doit même plus exister. Quand il a fait son coup d'État, il allait dans le fief de l'opposition. Il s'est servi d'eux. C'est pourquoi moi je suis fier des jeunes de l'Axe. On t'a applaudi parce que tu as pris un engagement devant le peuple de Guinée. Il n'a pas respecté. Vous pensez que l'Axe va rester là, croiser les bras? Aujourd'hui on kidnappe les Foniké Menguè, on kidnappe les Habib Marouane, on ferme les médias. Les conditions de vie des Guinéens, les factures d'électricité, les factures d'eau, doublées, triplées sous le CNRD. Pourtant le président Alpha Condé a fait 11 ans. Nous n'avons pas vu ce genre d'augmentation. Des pénuries de carburant. La ville est militarisée. C'est ça la démocratie? Bande d'inconscients. Sous kotolu. Alu y'a yira ko maninka ko le. Alu tɛ maloya. Alu tɛ wa gbɛkan jamana mafɛnɛ bi. Tɔɔrɔya min ye mɔlu kɔ kan. Mais je vous ai dit, la journée d'aujourd'hui, c'est une journée, c'est le début de la contestation. Toute révolution, il y a un jour, il y a un début. Cette journée d'aujourd'hui, c'est-à-dire, c'est à partir d'aujourd'hui, là, 6 janvier 2025, on dira, ça, ça va rester dans l'histoire, que c'est à partir du 6 janvier 2025 que le peuple a commencé à demander le départ des bandits. Ils ont eu 3 ans, 3 mois d'organiser des élections et foutre le camp. Si des bandits là pensent que non, des tonneaux vides, des incompétents pensent qu'ils sont intelligents, malins que le reste des Guinéens. Donc, j'appelle an baramɔlu, ali sabari, a ye bɔ suuko kɛrɛ kuma min nɔ. Coup d'état ma kɛ fila la o, coup d'état ma kɛ forestier la o, coup d'état ma kɛ soso la o, coup d'état kɛni maninka le la. Alu nani ali la manipulation wuya suu bɛɛ don k'a fɔ yan ko non, Mamadi ni président Alpha Condé le bɛnni. Bɛɛ ka président Alpha Condé kan mɛ tile fila min na. E mɔlu tɛ, an tɛ hankili sɔrɔ. An tɛ silan Ala ɲɛ ko an satɔ le. An tɛ silan ko ali la comportement min, ko a tɛna jamana ladiya la. Makun ka fisa janfa ye. Makun ka fisa janfa ye. Maninkaden le faani le 5 septembre, garde présidentielle. A fankere bɛɛ maninkaden. Ali tɛ hankili sɔrɔ. Ali tɛ bɔ suuko rɔ. K'i lɔ ko non, axe kɛni ta bonta. Cellou Dalein ma marfa ta maninka, Cellou Dalein n'a la jama, alu ma marfa ta maninka kama lon kelen. Politique le kɛ, il faut contester. On a vu aux États-Unis ici. Mɔlu tɛ hankili sɔrɔ. Mɔlu tɛ hankili sɔrɔ. Eh, non, non, non. Alu, ali ye ta, Cellou Dalein, a bɔni ta, a sini ta. An tɛ hankili sɔrɔ. An tɛ bɔ suuko kuma min nɔ. Ce n'est pas Mamadi qui disait ici que les Guinéens ne se parlaient pas? Ali y'a ka jamana kɔnɔ, jamana wari, a sani, a bɛɛ ta ka taa. Sanji 11 président Alpha Condé ye. Tɔɔrɔya, gbɛrɛya min ye mɔlu kɔ kan bi, est-ce que o tɛrɛ ye kunu? Mais alu nani ka wuya suu bɛɛ de fɔ, ka Cellou Dalein tromper, ka Sidya Touré tromper. N bara o le fɔ mɔlu ɲɛnɛ. Fo ali ye fara kuma o le fɔ la. Ah, non, non, non. Alu nani, alu ka coup d'état kɛ. Ah, alu ka tɛ fɔ alu kun. Yanni ali ye bɔ a, ko yanni i bɔ a, i bendiya ma, i senata diya, maninka la sanda le we. I senata ni diya min nɔ. Jɛnɛ ka président Alpha Condé labe? Mamadi Doumbouya, a la lanaya mɔɔ, Idi Amin, a la lanaya mɔɔ, Balla Samoura, a la lanaya mɔɔ. Alu le k'a lamaloya. Sinon, le 5 septembre bɛɛ, il y avait la paix, la tranquillité dans le pays. Les bandits se sont servis de l'opposition guinéenne. Il faut que les gens comprennent ça. N'an ma bɛn, tant que nous ne sommes pas unis, la Guinée n'ira nulle part. Ce genre de division, c'est facile de le faire. Mais an ye bɔ o kɔ. Maninkaden minnu ye a division kuma la, ah, kɛnɛ ta, tɔlu. Mamadi a dit ici que les Guinéens ne se parlaient pas. C'est Mamadi qui a tenu ce discours. Anu y'a fɛ an ni fila lu ye bɛnni. An y'a fɛ an ni soso lu ye bɛnni. An y'a fɛ an ni forestier lu ye bɛnni. Mais ils peuvent pas, alu tɛ s'a fɔ la an ɲɛnɛ bi. Ko non, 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 axe ye fila, a sini ta bonta. Fo ali ye bɔ o le rɔ. Axe ko di? Ko élection. Mamadi le k'a fɔ ko président Alpha Condé ma, a tun man kan ka troisième mandat kɛ. N'o tɛ, mun na a ma président Alpha Condé la pouvoir protéger? Pourquoi il n'a pas protégé le pouvoir? E mɔlu tɛ hankili sɔrɔ. E manamana mɔlu ye na k'ali bɛɛ kɛ manamana mɔɔ ye. Ka na k'ali bɛɛ kɛ mɔrɔ kuro ye. Ko silama lalidi. Ko mɔɔ bɛrɛ lalidi. I m'a ye, an tɛ si ka a kɔnɔrɔ miiri. Ko bi ko transition min n'a dini mɔɔ la bi, a dini maninka lu le la, bɛɛ, bɛɛ ka o lɔn kɛ. I d'a mɛn doolu la, ah non, non, a sini ta. 2009, Dadis lu tɛrɛ ye. Jama min bɔla ka Dadis lu gbɛn, ale mɔɔ kelen lu le ka maninka kɛ masa ye. N'ali seni kuma la, t'o fɔ. 2009, fula lu le bɔni ka CNDD, ka gbɛn ka maninka kɛ masa ye. N'ali seni kuma la, ali t'o fɔ. Ali t'a fɔ fula lu ɲɛ. N'ali seni ali la suuko kuma la, a sini ta bonta. 2009 la, jɛnɛ bɔla? N ko fula lu le bɔla. Ko fo régime militaire, ko trop c'est trop, ko a ye bɔ ye. Ka maninka kɛ masa ye. N'ali seni, ali ka kan ka juru sara. N'ali seni ali la naafiya la, ali y'o juru sara. Ali tɛ bɔ sorte. Ali ye bɔ ali la suuko kɛrɛ o la. Non, franchement, il y a des gens, hankili dɔɔ dolu ye. Moi, je ne te réponds même pas. Toi là, je vais même pas dire ton nom, je te bannis seulement. Donc ça, c'était un message pour mes parents, pour dire de sortir dans ces jeux mentalité communautaire parce qu'on ne leur donne rien. Le pouvoir, quand on défend le pouvoir, on défend un bilan. On dit voilà ce qu'ils ont fait pour le peuple de Guinée. Mais depuis qu'ils sont venus, depuis qu'ils sont venus, l'augmentation des prix des denrées. Non, moi, je sais que ma vidéo là, ça va les déranger. Parce que aujourd'hui, je ferai beaucoup de vidéos en malinké pour que mes parents comprennent. Voilà, le vrai message, la manipulation qui est derrière tout ça. Nous allons tenir. Aujourd'hui, nous allons faire beaucoup de vidéos en bon malinké pour que les gens comprennent. Parce que ali y'a ka, ka moolu lafiri le, ka moolu bila sila juu kɔ kan. Voilà. Mais n bara wo le fɔ ali ɲɛnɛ. La Guinée tɛna wa la ɲɛfɛ. On a vu le Liberia, Côte d'Ivoire. Hee, la Guinée tɛna wa la yɔrɔ si, n'an bɛn t'a rɔ. Si nous ne sommes pas unis, c'est ça la vérité. N'an ma bɛn a rɔ. Ni bɛɛ ka kɛ bɔ la, ni bɛɛ ka kɛ bɔ la, bɛɛ ye bɔ la Guinée ko le. La population demande que quoi? Le courant. La population ne demande que quoi? Les routes. La population demande que quoi? La sécurité, la santé, emploi, conditions de travail. Population, c'est ce qu'on demande. On ne demande pas tous de travailler à la fonction publique. Bɛɛ t'a fɔ la ko bɛɛ baara gouvernement rɔ. K'olu ye nɔɔya. A lɔn président Alpha Condé tere, tere ye Amérique. Business tere a rɔ. C'est vrai qu'on parlait de politique. Mais business ni fen bɛɛ tere a rɔ. Il faut que les gens comprennent cela. Voilà. Donc, je vais m'arrêter ici et on va reprendre encore. Je vous ai dit aujourd'hui, actuellement il neige chez nous ici. J'ai tout le temps aujourd'hui, la journée d'aujourd'hui, vraiment, et me concentrer sur la situation du pays. Voilà. En tout cas, bravo aux patriotes. Bravo aux patriotes. Le CNRD doit comprendre que le 5 septembre, ils étaient sur l'Axe. Et si la contestation commence sur l'Axe, ça, c'est une bonne chose. Ça veut dire que ils ne sont pas d'accord avec ces bandits-là. Déjà, c'est une honte. Déjà, c'est une défaite pour le CNRD. Le 5 septembre, quand ils ont pris le président Alpha Condé, ils étaient sur l'Axe. Et si la contestation encore commence sur l'Axe, nous disons, voilà, ça prouve à suffisance. Hier, ils disaient que non, l'Axe, c'était le peuple. Et c'est le même peuple qui demande le départ. C'est le même peuple. Alpha Drester, la paix se trouve entre tes deux fesses là-bas. Voilà. Si tu cherches ta paix là, elle se trouve entre tes deux fesses. Comme l'a dit le président Félix Houphouët-Boigny, la paix n'est pas un mot. C'est un comportement. OK? La paix, c'est un mot. Ce n'est pas un mot, c'est un comportement. Pour avoir la paix, ce n'est pas quelqu'un qui doit imposer ça en Guinée. C'est les bandits qui sont au pouvoir. Lorsque vous fermez les médias, vous arrêtez les leaders politiques, les journalistes, vous militarisez la ville, c'est que vous ne voulez pas de paix. Vous devez écouter le peuple, ce que le peuple vous demande. Ce n'est pas une entreprise privée. Vous devez écouter le peuple. Mais lorsque vous refusez d'écouter le peuple, c'est que vous ne voulez pas de paix. Voilà. En principe, c'est eux qui devaient accompagner les manifestants. Lire sur les pancartes qu'est-ce que le peuple demande. Si c'est leur départ, ils doivent comprendre que oui, ils doivent partir parce qu'ils n'ont pas été élus par le peuple de Guinée. Voilà. Toi qui demandes que tu veux la paix, la paix est entre tes fesses là-bas. Il faut bien serrer tes fesses. Donc, merci à tout le monde. Touré Téné, merci à vous. Komlam Justin, merci à vous, merci à tous les patriotes. Mohamed Kouyaté, merci à vous. Donc, an badenlu, an kana na to a la jamana di jeni ɲaa min ma, jamana di diviser ɲaa min kan, division di don ɲaa min kan. Mamadilu le yɛrɛ ka fɔ ko Laginɛ, ko moolu bɛnni tun tɛ, moolu tun tɛ kuma la. Alihamudulilayi, ko mɔgɔ minnu tun tɛ kuma la kunu, bi olu ye kuma la. Donc, alu kana na division gbɛrɛ le ye de. K'a fɔ ko non, ko contestation bara daminɛ la, ko a daminɛni l'Axe le kɔ kan, ko fulalu le, un-un. Alu ka la coup d'État kɛ, alu tɛrɛ ye ne fana. Ni Axe bara wuli bi fana, c'est que o kɔrɔ le we, ko alu nani, alu ka kan-kan fɔ, alu ma si respecter. Alu ka kan-kan fɔ, alu ma si respecter. E wo le tiɲɛ ye. N'an ka kɛ lala alu kɔ kan, n'an ka kɛ k'olu kɛ la hankiri la. Jamana min ye hɛrɛ sɔrɔ, an y'o kɛ. Mais suko kuma, an y'o bɔ o rɔ. Suko kuma o, an y'o bɔ o rɔ. 2009 la, Axe le bɔra majorité ka sɛ don ko sɔrɔdasilu ye bɔ an kunna ka maninka kɛ masa ye. Président Alpha Condé lu nani o tere le rɔ. Et puis, hankiri dɔlu di se ka kuma juma fɔ an ɲɛnɛ o rɔ bi. Donc, merci à vous. Bonne